Totlahtultzin toiyutzin. Ma titekakiltikan tomaseualtlahtulnantzin. Kenen nenmetstikatej noknihuan, nitetlajpaloua, nehuatl notuka Sofía, iuan nitemachtia, niksalohua nahuatlahtule nikan Ueyi Kaltlamachtile UNAM, itlautzinko totemachtikatsin Sergiotzin nikan ipan Delefil, kampa momachtilo tlahtoltin. Kenen timetstika, totemachtikatsin? San nikan kuali, san nikan kuali, nimitsmotlazojkamachililia, totemachtikatsin. Axkan kema, nokniuan, ika pakilistli noijki nimitsintlajpaloua. Nikan tikatej ipan Facultad de Filosofía y Letras ipan Ueyi Kaltlamachtile UNAM. Noijki totlauk onkan metstika se toiknitzin aken techpaleuia ika inin tepostin, huan ye itoka Irán. Huan tikatej ipan papankali tlin kampa moneshtia in Delefil, nikan Facultad de Filosofía y Letras, ihuan ashan tikpehualtiske totlanahuatil. Tos, nokniuan, ashan ipan inin tonali tepitzin tikneki titlanonotsaske itech kenen tiktekiuia ika totlajtol, tla huelis tiktekiuia totlajtol kampa tomachtia, kampa titekiti. Seki tlakatl, seki toikniuan tomachtijtoke ipan ueyi kaltlamachtiltin, okseki toikniuan ye tekiti tlin omomachti, okisalo. Tos, tla melahuak tikneki tikchikahualotiske totlajtol, moneki ma nochipa ma titlajtokan, ma titemachiltikan tlaon tekitl tikpia, tlaon tiktekiuia kampa titomachtia, kampa titekiti. Temachtikatsintle Sofía, tehuatzin tlaon tiknemilia, moneki ma titlajtokan ika totlajtol, totlajtolnantzin, noso san moneki ma tiktenkuepakan tlin techmachiltia kaxtilankopa? Nehuatl nikijtoua, tla melahuak tikneki titlajtoske, tla melahuak tikneki tiktetlajtlaniliske huan ma technankilikan, moneki ma titlajtokan. In tla san tiktenkuepaske, amo huelis titlajtoske, amo kuali titlajtoske, ihuan totlajtol ipampa non polihuijtoke, ipampa amo titlajtohua. Ashan ipampa non tikneki tiknonotsakan intlautzinko tokniuan tlin nikan ipan ueyi tlamachtilkali momachtiaj, tikneki timitsinmotlajtlanilis tlaon momachtia, huelis ika momatilistli ka kampa nenmehuatzitsin momachtiaj, kuali titlajtoske ika totlajtol, huelis kuali mokajsikamatij, huelis noijki in tla kema, huelis amo, maske tla kema, huelis kenen tiktekiuiske inin ueyi totlajtoltzin, ihuan inon tlen tomachtijtoke, ashan huelis kenen noso tlen tlajtole, tlen tikijtoske itech inin ka totlajtol. Pampa totlajtol nochi kipia ika kuali tiktenehuaske, maske kenen tikchihuaske. Pampa ashan amo tiktekiuia totlajtol ika tikijtoske, titlajtoske itech tlin ashan tikchihuatijtoke ipan, ika kaxtilan tikijtoske, sociedad moderna. Kenen tiknemilia axkan, kenen tiktekiuiske totlajtol, kenen ashan tiknemilia, temachtiani? Kema, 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 totemachtikatsin. Tla melahuak tikneki tiktekitiltiske totlajtol kampa titomachtia, kampa titekiti, kema melahuak moneki ma ika totlajtol nochipa ma titlajtokan. Aken tiksalojtoke inin maseualkopa, noso nahuatlajtoli, mexkatl, kenen tiktokayutia. Tla melahuak tiksalojtoke, maske tepitzin, ye moneki ma tiknemilikan, ma tikyukolikan nan tonakasteyulikpak, achto, kampa titomachtia. Kampa titomachtia, tlaun tiksalojtoke, tlaun tiktekihuia kampa titomachtia, kampa titekite. Huan niman moneki ma totlajtlanikan kenin titemachiltiske tlin tiktekihuia ipan toteki. Tos yejun tlin ashan moneki tepitzin ma tononotsakan tla melahuak huelis tikaitiske totlajtol, tiktekitiltiske, ika titemachiltiske tlaun tekitl tikpia. Huelis tepitzin, totemachtikatsin, xitichmononochili, tehuatzin kampa otimomachtijtzino, tlaun otikmotekihuiliaya achto kuak tiichpokatzintli. Nehua nikan onimomachti, totemachtikatsin, onimomachti kaxtilan poualistli ihuan kaxtilan tlajtoli nikan hueyi kaltlamachtili tlin tlasojmatilistli ihuan tlapoualistli noso filosofía y letras. Ihuan inon tlen onimomachti nikan, kosa onechpalehuili ika kuali nikmomachtis ihuan niksalos nahuatl tlajtoli. Pampa ipan inin notlamachtilistli, notlamachtilis, momachtia kenin mosentlalia se tlajtoli, kampa inelhuayo tlajtoli, maske nochi ka kaxtilan. Ipampa nimomachtiaya kaxtilan tlajtoli. Ashan, tla melahuak moneki ma tikmatiske itech masehual tlajtoli, niknemilia tlen noijki ma tiknekikan tiksalos, tikiktokayotiske, tiktlajtoltiske ka masehual tlajtol. Nikan hueyi kaltlamachtili momachtilo okseki tlamachtilistli, nikan otononotsaya Tlaotzinco Hiram, ajkehuan techpalehuilia ika inin tepostli, yehuatzin momachtia estudios latinoamericanos. Nenmehuatzitzin noknihuan, ajkehuan momachtia inin noso oksekintin tlamachtilistli kenin historia, geografía, amo nikmati, tlen mach. Huelis nenmehuatzitzin ken noso kema, ken titlajtoske itech motlamachtilistli. Tlaun tekitl tlen kipia, ika tlaun momachtia, ika tlaun tlajtoa, ika tlaun kinnemilia. Huelis tla tipehualtiske itech nochipa tikchihuatijtoke, huelis itla tikintokayotilia tlin nochipa tiknemilijtoke, tlin chihuatijtoke, tlin tiaijtoke. Ika inon tipehualtiske ika kuali tiktlajtoske ka totlajtol. Tehuatzin, totemachtikatsin, kampa otimomachti noso kampa otiksaloj, ihuan ika inon huelis tiktekihuiske tomasehual tlajtol? Kema, kema. Nehuatl onomachti ipan hueyi kaltlamachtili tlen itoka ENAH, Escuela Nacional de Antropología e Historia. Ompa tlin mach momachtilo. Nehua tlin onomachti ipan etnohistoria. Huan kuak nomachtiaya, nochipa niknemiliaya, notlajtlaniaya, tlin melahuak huelis nitlajtos, nitemachiltis tlin momachtilo nikan kampa nomachtijtok. Huan niknemilia, huan kijtouaya, huelis kema, maske huelis nitlajtoltenkuepas tlin tichmachiltia mochtin. Maske inon melahuak ma ajsikamati tochajchan, toiknihuan kuali kitenkakiske, huelis amo. Tos niman onikijto, kuali nikijtos itla tlin momachtilo nikan ika totlajtol, ika tonemilis. Huan tla melahuak nikneki ipan tomasehual kopa nikneki nitlajtos, nitemachiltis, tos okse nemilistli moneki ma nikpatlas. Tlaun okse nemilistli? Ika totlajtol masehual kopa tikpia okse ika tikijta, okse tonemilis. Ika kaxtilankopa kipia okse. Amo ijkatik kenen kijta tlin topan mochihua. Tla inin kampa tlin momachtilo ipan antropología, mach tehuan tiktekihuia, mach tonemilis tlin kaxtilankopa cultura. Inin ika titekite. Tos huan tiyahue okseki tlalin, okseki tlaltin, okseki kampa toiknihuan chantihua, huan mach ompa titlachiatihue, titlanonotsatihue itlak toiknihuan, maske kaxtilankopa amo ijkion ika kijta. Yehuan kijtoa, yehuan amo toiknihuan, yehuan masehualtin, yehuan okseki tlakatl, okse kipia inemilis, okse itlajtol, huan san toijkuatlalia. Amo tiijkatihke, yehuan okseki tlakatl. Tus ompa onikijtak, onikajsikamat. Tus tlin melahuak amo ijkatik, ika tikijta. Tus tla melahuak tikneki tiktekihuiske totlajtol kampa tomachtia, kampa titekite, moneki noijki matikpatlakan tlin tikijtuske nochi ika masehualkopa. Huan melahuak matikajsikamatikan kenen tikijtaske, tikajsikamati, kema tikajsikamatiske, kenen tiktekihuiske, kenen tiknemiliske, tikyukoliske tlin nochi tlin momachtilo. Tus okse nemilistli tikpia huan moneki, yejon ipampa tika nikijtoa moneki matiktekihuikan ika totlajtol. Okse tlin mijtus. Axkan kema, huelis noijki, temachtikatsin, tlen moneki matononotsakan, noijki kampa tomachtijtoke huan kampa titekite. Kemanian tlin tomachtia amo ijkatik kampa titekite. Kemanian kema. Tus okseki toiknihuan ayokmo tekite, ayokmo momachtia, yeh tekite, yeh tekitijtoke. Tus tla tehuan tikneki tepitsin titlanonotsaske, tlaon tekitl tikpia kampa titekite, huelis tepitsin kuali tikijtuske ika totlajtol. Tus axan nimitsmotlajtlanilia, totemachtikatsin, tlaon tekitl tikpia? Bueno, achto, kampa timotekitilia huan tlaon tekitl tikmopilia kampa timotekitilia. Kenen onikijto, onimomachti ka kaxtilan tlajtol. Ijkion, ika inon tlamachtilistli kuali motekitilis ika totlajtol. Huelis temachtilis, huelis tejtemotis tlen iijtik kipia, huelis ika sanile, ke tlen sanile tlen kaxtilan tlajtole. Ika inon huelis se masehuale tlen kaxtilan momachtia, huelis noijki temachtis pipiltoton, ahkehuan ye hueyej, ihuan noijki ihuan toknihuan tlen nikan ipan hueyi tlamachtilkali momachtia. Ijkion nitekitiaya. Maske axan okuachi nechpaktia masehualtlajtole. Ijkion ika inon matilistli oniksalo, onimomachti kenin kuali mosentlalia in tlajtole, katli inelhuayo, tlen mijtoa ika inin sanile, ahkehuan nemi tlamatinime, tlajtohke ka kaxtilan, kenin hueyi temachtihke ika kaxtilan, noijki ipan momachtiaj. Ika inon nemilistli, huelis kuali tiktekihuiske, tiknemiliske ka masehualkopa, maske kenin otikijto, temachtiani, huelis kema tiktenkuepaske tlen timomachtia pan totlamachtilistli, maske okuachi kuali ma achtopa tiknemilikan ka totlajtol. Pampa keman tiktenkuepaske, huelis amo ijkatik, huelis in tlajtuli ka masehualkopa, maske mokake ken kaxtilan. Ika inon mochihua pan inon tlajtultin. Yehun, axkan, onkatej miake toknihuan tlen mach momachtiaj. Huelis amo san tlapohualistli noso okse ken in ciencias, ken in okse nemilistli tlen amo ijkatin, ihuan huelis monesi tlen ohuiktik ma tikijtokan inon ka totlajtol. Maske huelis tiyekyekoske, ihuan niman se ome tlajtultin ika masehualkopa tikintokayotiske tlen tikchihuatijtoke pan toteki, kampa toteki, tlaon tikchihua, kenen ika titekite, kuale kajsikamate intla nikintokayotia ka totlajtol. Huelis kema, huelis amo. Ma tiyekyekokan intla kuale mokake ihuan achtopa ma tononotsakan, intla kuale techkajsikamatijtoke toknihuan, huelis kema motekihuia, huelis kuali motekihuia totlajtol. Ipampa tlajtol, in tlajtultin nochi, huelis melahuak motekihuia keman toknihuan kuali techkajsikamatijtoke. Intla kuale mokake in tlajtuli, maske amaka techkajsikamatijtoke, amo kuali motekihuis. Ipampa non moneki ma achtopa ma tiktenehuakan ka totlajtol. ¿Kema, melahuak? Melahuak, melahuak, totemachtijkatsin, melahuak tlen titemejtelhuia. Achto moneki ma tiktekihuikan huan ma titlanonotsakan itlak toknihuan, ajken tichkakiske, huan tla melahuak majsikamatis inin yenkuik tlajtoli, huelis noijki ika masehualkopa tikijtoske, tlaon tichmachiltia. Axan nikitstok, tikitstoke seki ixtlakopinaltin tlen onka se tlapalhuili tlen mopia ompa Teotihuacan kampa monextia se achtokayotl toiknihuan, tomasehualiknihuan, ajken se tlakatl kektlalijtok itlankoch okse tokni. Ihuan huelis kipia inin iteki, inin tlakatsintli tlen kektlalia, kektlalijtok itlankoch. Tos, huelis tiktokayotiske, huelis kema. Achtokayotl tononotstaya, temachtijkatsintli, kenin tiktokayotiske inin tlakatsintli, tlaon tekitl kipia. Tos, huelis tikchihuaske, tikyokoliske se yenkuik tlajtoli tlen ika tiktokayotiske inin tlakatl, huelis tlankoch ektlalijke. Tos, tla inin tlajtoli melahuak temachiltia huan melahuak majsikamatis, huelis noijki tikijtoske tlaon kijtosneki maski ika totlajtol, amo kaxtilankopa. Tlankoch ektlalijke kijtosneki ajken kektlalia itlankoch, o toiknihuan, o ajken tichektlalia totlankoch, totlankochhuan. Tos, inon tekitl tlen kipia inin tlakatsintli tlen tlankoch ektlalijke. Tos, moneki ma tikixkuekuepakan inin tlajtoli ika itoka, tlaon tekitl kipia, huan tlaon kichihuilia, o tlaon ika kitekihuia inin tepajtiani noso tlankoch ektlalijke. Tos, yehon moneki achto ma tikyokolikan, ma tikektlalikan, ma tiktekihuikan, huan tla kuali tekitiske, kuali majsikamatis, inon huelis totech mokahuas. Tos, axkan kema, noiknihuan, huelis moneki ma nemejuan nenkinemilikan kampa nentekiti, kampa nenmomachtilo, kampa nenmomachtia, tlaon tekitl nenkipia, tlaon nenkitekihuia. Xiknemilikan, toiknihuan, huelis okse tonali nikan tononotsaske itech inin tekitl. Tos, huelis ya tiktlamiske inin totlanahuatil tlen axan, maski okse tonali okuel tokuepaske huan okse titlanonotsaske. Motiltsin, totemachtijkatsin. Kema, ihuan kenin nochipa kusa timitsinmotlasojkamachililia tlen techkakitijtoke ihuan tikneki ma totlajtol nemi. Ma tiktenehuakan, noknihuan, makamo ximopinautiakan keman titlajtohua ka masehualkopa, ma tiktenehuakan, ma tiktokayotiakan ika totlajtol ihuan ijkion tonemilis kuali, tonemilis ihuan totlajtol kuali chijchikahualotis. Ihuan nimitsmotlasojkamachililia, okse tonali nikan oksepa tokakiske, tononotsaske tlen mach tikijtoske ika totlajtol. Tlasojkamate.